Di pus, de plus. Di pus en pus bèle, de plus en plus belle. Pa drî, derrière. I passe pa drî, il passe par derrière. Au cu, à l'arrière. Il èst toudi au cu, il est toujours à l'arrière. Di chûte, de suite. Dji m'è va di chûte, je pars de suite. D'ène maniére come d'ène ôte, de toute façon. D'ène maniére come d'ène ôte, èle crîye. De toute façon, elle crie. Di triviès, de travers. Èle rote di triviès, elle marche de travers. Awè dès rûjes, difficilement. Il a dès rûjes di d'viser, il parle difficilement. Tout drwèt, direct. Dji passe tout drwèt, je passe direct. Doûcemint, doucement. Qu'i pârle doûcemint, qu'il parle doucement. Al bèlote, doucement. I s'è va al bèlote, il s'en va doucement.